Frèchè lavi, frèchè tini, mwen ka chanté pou lwé li. Frèchè lavi, sé an Bondyé pou touvé li. Bèl bonjou, Jean-Pierre ka di zòt, kontan sav kè zòt la. É wi, fréchè lavi, ou ka touvé'y an Jézi. É jòdijou nou jòdi dimanch 7 aou 2022. É lèson an nou, tit a'y sé « On pli gran lidé ». É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou : « Èspérans-lasa, i pé ké badiné'w, paskè Bondyé répann lanmou a li adan sé kè an nou la, pa Sentèspri-la kè i ban nou. » Ou ka touvé sa dan Women 5, vèsé 5, sé vèsyon BFC ki sé Bib an fransé kouran. San pèd tan, nou kay priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. Jòdi-la nou lévé. Jòdi-la nou kay ouvè pawòl a'w. Jòdi-la nou kay asiréman aprann on biten. Jòdi-la ou kay fè nou pran konsyans a pétèt dé biten kè nou pasé akoté. Asiréman jòdi-la fò nou aprann on biten. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè nou ka soufè, sa pli fasil dè sipozé kè sa ki ka rivé nou sé sèl biten ki ka konté. Mé tini on dimansyon titak pli gran ki senp mwen la. Annou li sa adan Apokalips 12 vèsé 7 é Women 8 vèsé 22. Apokalips 12 vèsé 7 ka di nou : « Mé on lagè té pété adan syèl-la. Michèl épi sé zanj a'y la yo goumé kont dragon-la. É dragon-la é sé zanj a'y la yo goumé. » É Women 8 vèsé 22 ka di nou : « Poulòs, nou sav kè jiska jòdijou, kréyasyon-la adan totalité a li ka plenn li é ka soufè dè doulè ki tini lè ou ka pitité. » Èvè sé dé vèsé-lasa, sa klè kè a pa enki mwen ki ka konté. Kon di on pwovèb, latè-la pa ka touné enki alantou a vou. Annou li Abakik 1 vèsé 1 a 4 é nou ké réponn a kèsyon-lasa : ki biten Abakik té dwèt kenbé tèt ? Alòs, Abakik 1 vèsé 1 a 4 la, an kay li ba zòt vèsyon Pawòl Lavi la. Vèsé 1 la. Mi mésaj-la kè Bondyé fè pwofèt Abakik la konnèt adan on vizyon. Senyè, an ké hélé'w osèkou pandan konmen tan ? Ou pa ka kouté mwen ? An ka hanni kont vyolans-la, mé ou pa ka sové mwen. Pouki ou ka fè mwen vwè sa ki mal ? Pouki ou ka gadé nou ka vwè mizè é kè ou pa ka fè ayen ? Toupatou alantou an mwen sé moun ki ka piyé é ka aji èvè britalité. Sé anki monté mach tribinal é babiyé ki pa ka fin. Vèsé 4 la. Pon moun pa ka rèspèkté sa, lalwa-la, pon moun pa ka rann lajistis-la kon sa dwètèt. Nonm-la ki mové la ka ataké sila ki vlé kenbé kò li, é sé jij-la ka rann on lajistis ki pa bon. Wè, sé té sa ou hélé a Abakik. Nou té pé atann nou a sèkè Bondyé di on biten ki pé sanm sa : « Pou bon, sa tèrib ou sa ki ka rivé'w la, Abakik. An ké pòté sèkou, an ké pòté sèkou, an ké pòté'w sèkou. An ké vin onfwa menm. » Mé sa Bondyé réponn li, sé té kontrè-la. I di Abakik kè biten-la kay vin pli mové. Nou pé li sa adan Abakik 1 vèsé 5 jiska vèsé 11 la. Mi sa'w sé vèsé-lasa ka di. An kay voyé ba zòt sé Babilonyen-la. On pèp san pityé é ki ka aji épi vyolans ké vini dépouyé zòt, ké tini dèkwa pran pè, paskè menm chouval a yo kay pli vit ki sé léopa-la. É sé chouval-la osi pli lès ki sé lou-la pandan lannuit-la. É sé kavalyé-la, yo ka volé kon lèg-la. Yo ké plimé zòt. Ki ou wa, ki ou sé prens, sé ké menm tarif-la, yo ké ri zòt. Ké tini tèlman moun kè yo ké ponyé, ou té di sé sab tèlman ké tini moun. Yo ké fè larazya si tout biten. Brèf, tout tè ki ké pasé anba men a yo, yo ké pran'y. Ou konprann sé jé, sé balan kè yo tini, é sa pou koupé, pou haché. Fòs a'y, mi sé sa ki bondyé a li. Wè. Izrayèl té twouvé'y anprizonné pa sé Asiryen-la. Mé Bondyé pwomèt yo kè pli rèd-la poko vini. Sé Babilonyen-la ké mennen pèp a Jida kon dé ègzilé, kon dé dépòté. Kifè kè Abakik kriyé ankò adan sé vèsé 12 jiska vèsé 17 la. Apré sa, i atann pou vwè ka Bondyé ké di. Abakik 1 vèsé 12 a 17 ka di an gwo sé biten-lasa. Dépi toujou, ou sé Létènèl, Sen an nou, Wòch an nou, sé ou ki ka jijé. An pa konprann. Zyé a-w two sen, ki vé di pur, zyé a-w two sen pou vwè mal-la, pou vwè lanmizè-la. Kijan kè ou ka fè pou gadé sé trèt-lasa? Ou pa di ayen, alò kè sé mové-la ka manjé sila ki pli jis ki li. Ka nou yé pou vou? Èskè nou sé pwason pou kè sé Babilonyen-la pran nou pa zen, pri nou adan filé lapèch a yo é sanblé nou adan nas? Oben èskè nou sé rèptil ki pa tini mèt? Mé non, mé non, mé non, an pa ka konprann. Yo ka sakrifyé nou adan filé. Yo ka brilé nou adan nas-la. Sé pou tout tan kè yo ké vidé filé a yo lasa? É gòjèté san lapenn sé nasyon-la? A wi, pou kriyé, i kriyé menm, Abakik. Kijan sa kè Bondyé ka di o komansman a Abakik 2, si pwomès-la kè Babilòn ké détwi, ka fè nou èspéré? Ében, annou li Abakik 2, vèsé 2 é 3 pou nou konprann. Létènèl palé ban mwen é i di mwen: Pwofési-lasa, maké-y, gravé-y si tab pou kè yo li-y, li-y souvaman, prèsk toultan. Vèsé 3: Paskè pwofési-lasa, tan-la pou kè i fèt ja maké, i an chimen pou fèt, é i péké manti. Si ou vwè kè i ka tadé, atann li, paskè i ké fèt, paskè i ké fèt pou bon. É wi, sa klè menm. Abakik 2, sé pwomès-la kè Bondyé ka fè dè détwi sé Babilonyen-la. Dayè, Ébré 10 vèsé 37 ka nonmé Abakik 2 vèsé 3, an koudzyé si on aplikasyon mésyanik dè pwomès-la ki pou fèt. Asiré pa pétèt kè Gran Babilòn-la ké détwi. Ou pé vwè sa dan Apokalips 18 vèsé 2. Osi sèten kè té pwomès-la kè Babilòn ké détwi. Mézanmi, Abakik twouvé li pri antrè mal-la ki té ka sévi alantou a li é pwomès a Bondyé kè pli mové-la pou rivé. Malgré sa, sé jistèman la kè nou ka twouvé nou adan istwa a sali-la. Tini on gran mal alantou an nou, mé Bib-la ka fè nou sav kè pli mové-la poko fèt, i pou vini. É laklé-la ki fè kè Abakik rèsté vivan, sé kè i twouvé i mennen a vwè sitiyasyon-la èvè on pli gran lidé. Sé konsa kè, adan chapit 3 la, i té an mèzi dè fè on lapriyè dè louwanj kriyan parapòt a sa kè Bondyé ké fè pou tan ki pou vini. Dayè, nou kay li sa, Abakik 3, vèsé 16 jiska vèsé 19 la. Mwen tann é mwen boulvèsé si son a vwa a li. Lèv an mwen ka tranblé, é zo an mwen ka pouri, é janm an mwen ka tranblé. San gouyé, mwen ka atann jou a angwas-la, jou-la kè sé agrésè-la ké maché kont pèp-la. Vèsé 17. Kòm difèt, pyé fig-la péké pòté flè ankò. Vign-la péké pwodui ayen. Fwi a olivyé-la péké la. Sé chan-la péké ban nou manjé, yo péké ban nou manjé menm. Sé mouton-la ké disparèt dè pakaj-la. Péké tini bèf ankò adan sé chèptèl-la. Vèsé 18. Mé mwen, an Létènèl, mwen vé twouvé lajwa. Mwen vé twouvé mwen adan on ègzaltasyon parapòt a Bondyé a sali an mwen. É vèsé 19 la: Létènèl, Sényè-la, sé fòs an mwen. I ka fè kè pyé an mwen ka sanm ta sé bich-la, é i ka fè mwen maché si sé hotè-la ki ho. Wè, pawòl-la ho, pawòl-la an plas a-y menm. Dapré Abakik, a ki sé rézon-la ki ka fè kè i tini èspwa, i pé èspéré? Dènyé kèsyon-la pou fin ka di nou: pèp a Bondyé, ka ki èspérans a li, atoupannan kè nou ka atann kè sé dènyé sékans pwofétik la fèt? Paskè yo poko fèt. Nou ka di Bondyé mèsi, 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 nou ka priyé-y. Mèsi, Papa, pou lèson a jòdi-la, jòdi dimanch-la. Sé èvè sa ki rivé pwofèt Abakik kè ou palé ban nou. Kon Abakik, fo pa kè nou atann nou kè biten-la ké vin pli bèl. Okontrè, biten-la ké vin pli mové. Mé adan pli mové-lasa, fo nou tini an pli gran lidé. Fo pa nou rèsté gadé a nou, nou ké pèd si sé si nou kè nou ka fè fon. Okontrè, sé asi vou kè fo nou fè fon. Asi pwomès a-w, yo sèten. Asiré pa pétèt, ou sé Bondyé é ou pa ka manti. É nou ka kwè an vou. An priyé-w, an non a Gason a-w, sé sa menm.